Indinde hanino. Bongi University 2016 baajet natooch daachech gaabatoon koberiyee bi hakkoon archite. Doyee xuuritinoon dewooch gibet shuraaro daachecho bi tunemmooch doyechoon doyee kexooch gooroona koberiyoona yechet yamee xephoona doyoon kotiyo qaawimmo tunoon Aradd katamee qeeje kaantiibino Doono Xilahun Worq architoone. Dubbiyee gurmaashina'o barbaree kattoona qechee beet mallena'on gachoona boono shuunee qoocoon umiyoona boono qelloyi beshta shoowechi diccoon gaccem shuunoon boono shuunemmooch bixi dubbiyee qeejo archite. Maachi shooweche Hizbolla bi wottaddaree azaajee qitoon naboo tuniyoona Israa'elee toommooch miixoon shakkiya beetane gettete. Diggo waama, diggoona beetote oogeet Kafi televizhiinee dabbechina'ot? Dabbee toomooch tishbeeto Kafi televizhiinee koochene. Saato bedaahi nooch giddetoon haanoon yaboona bellaacho Belay yagoon geddemm taane. Gallam yagoot ne. And sheqqoona no beggem haaneen wanno beshemmoona. Bongi University 2016 baajet natooch daachech gaabatoon koberiyee bi hakkoon archite. University toocit baajet nati gaabatee ripoortoona galletee shafiroon qodiyech kuxina'o danetoocha geddete. Anteneh Fiqadich daakke sheqqiibeete. Programu kotteto shoowee geenena'ona gibenee nihena'ochi diiree shafiroona tunemmona baajet nati ripoortoon giddit University Presidenteno Doktor Phexiroos Wolde Giyorgis kitaamitoona shoowee daqqoona agetee daqqoona ichet wocho gaabdachoona toocit nato tunoon gettitoone. Abichi noona 2016 maari natooch batti batti digiriina guttinnee digiriina 1200 doyechina'on diiriyooch hakketo tunoono boo ripoortoona gidditoone. Universitych doojjechina'ochi iiqqoon umiyooch yechet yamoona shirittee doojjechina'on shoowee maac, ebommono 59 doojjechina'on shoowee maac beet Universitych doctorate digiriina doyoon boono daamemmooch tunete getoona malletetoone. Presidenteno daakkoona Universitych phiree adoon gamichooch Gimbi dubbiyooch, Gooba, Geeshina Canni dubbiyooch phiree daggiyoon qechoona phiree shuuno gaminni beeto tunoono shalligichitoone. Shoyee xiqqoona agetee xiqqee gorena'ona giit gallaamee yeshoona 250 miliyoone doolaaree woxxoona 2000 indena'on heetee daggiyoon Gofooch mashaamooch shakkeyo beshet natooch bekket gaabdachoone itoone. Ebommono 21 miliyoonee dambe gijjoona 104 iqaallena'och beem kexo Gofeta icheto tuno maccee xiqqee gaacee shuunena'oche ikko tunoon Doktor Phexiroos ripoortoona tijjitoone. Ebina University kobarit gallaamee daachooch goree shuunechina'on kitaamitee maccoona degoon geddit kuxina'ocho boo galletoon gidditoone. Bongi University boordee inde kicechino Professor Afeworq Kaasi boo qoodoona gooro bich ichet shoowee xiqqoona agetee xiqqee wochoon gallaamee hinnoona kachi beeto bi tunoon gettitoone. Ebi daachooch qiico geddit Universitychi maccena'on galletoona ebi gallaamee doyo 2017 maari natoocho kubbe bi dabbeemmooch shalligichitoone. University bi geddi beet qiicoona bi kobarit daacho gaamino bi tunetooch baree shoyena'ochi doyee goroocho shaahaniyoone itoone. Abichi xephoona University gaabdacho kobarit doojjechina'ona qeejee shuunechina'o, ebommono guudooch beet ubbe dubbena'ona taatee gorina'och xoofee wojjoona miixee woraqato ichete. Barit hinnoona Utta, Saayilem dubbiyooch, Geeshi, Goobina Bixi dubbiyooch xuree maachi miinji yaroon yeshiyo hakkemmi gattee wojjo University Presidentenoona ichete. Xoobooch University boordee kicechina'ona naayina'o, worafoona guudee oogoogee yaabechina'o, shoowee geenena'ona gibenee nihena'o, ebommono ceeggoogit ibbena'o danetete. Wonnee gorooch yemenee shaddee baaroon taateeno danee xooboocha duupemmi qoocee duubina'on haagoor baarooch qannay boono beemoon Kafi qoocechoon andi gooree duubbi guupho archite. Ebiyo Kafi maccee genjee gooree taatee shafirooch tunoon bekkihe gettete. Naasir Tamaam qannayitanooch Saamu'el Qociti dabbi moommoon giddeemoone. Ahe, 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 ye. Nona do gambe nona iro. Ahe, ahe, ye, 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 ha, ha. Kafi televizhiinoona tookki yagoon geddit duubbecho duubbi shafiroon ciinnimmona dabbimmi biriyoon immite. Agetee daqqoona no ciinnimmona duubo amoone gette beeto? Alem woy agetee noono gette beeto. Alem, የዓለም ቋንቋ ነው boono, noo taabjena agetee noono gette. Ebit noomona agetee daqqoona duubooch woy shawee daqqoona 12 duubbi yexina'o beetete. Duubbi yexina'o beemona wotta noo, and Kaf guudooch noo amana kafechochi shiishoon noo amana shabaattooch beddimmi duubbi yexina'o beetete. Ebi shabaattooche ikko amoone nooch? Barit duubo, barit duubo, agetee daqqoono tana barii bekkebe duubo. Haddoona shike beeto, haddoona duupe beeto, haddoona shuuri beet duubo. Oogee daqqoona ciishe, oogee xaa'ooch duupe beet duubo amoone? Boshe doogette getoone. Ebommono ebi duubo maccooch bi gidde beet gooroono duubbecho malletete. Boshe doobi duuppe beeto taateenoch aafoch. Weyne ooge xaa'och oogoona weyne natoona oogita ooge beet baaro. Beemi xaa'och taateeno baari baare wochoon ciichi bo woraabboon bogettumana duuppe beeti duubotunommona. Baaro aanooyi beeto kafiye beene shadde baaro. Bitunommona weyena noonna noonna eche noonna noonna halli aano shuune no baara beeto suni aanoommon. Aaf nooni haani hoona nooni ni hoona aaf no qaabbechona. Kafi shiishoo qayichana maache no giye guudeena'o waa tookki boono oogi waa boonga weyena gonga gongi boono baari beet baaroch. Taateeno gidde beet aara gutta woraafeena'o mini weyena giyoche waa beeti guudeena'o tookki baari ittiimmona. Booch beeti woraabboon bo beshiimmona. Shaatteena'o kiinoocha bi gette beeta omoone shaashoye dambe shaatto taateeno tookki natooche natoo beddaayena. Bo aabooch wochoon beshii woyemmon getti beeto. Bo nire ga'oon beshii beeto wochoona. Bo kupphe ga'oon beshii beeto. Macco waan beet oono booch beshii beeto amoonan shaattona negetone. Ciirocheno ebi duubo bi beshii beet wochoono duubbecho gettite. Kafechoch oogitino beemon, kafechoch gido beemon, taatitino beemon. Kafi shawi maacoch ooget halle gaaneno beemon. Ebina kafechoch barit qocoona gaawa. Heeteta beebede qoceena, wodde qoceena, nooch beemon. Kichiyeno bakkiye moch wodde wochon bi beshi beeto getan. Ebin ciinnimmona daakke qoyitoon immitino duubbi guuphi ibaariyechino doono Keroo Shataachine. Maara shabaatte maare natoch gem kafechochi yemene jaddiyoch. Gaminin noona Kafi gudde qocoona andi goore duubbi guuphina'o boono qanni beeto land gaminin noona hadur baariyemmo. Baretinnoona duubona, barbare taatittine yiwoon. Kafechochi baare shaahoon, baare yiwoona, qocoon bekki beet duubina'o. Kafechochi biichi konaatittinona bekki beeti, qoce yiwon kaamona bekki beet mooyina'o, gaminona duubona, keemona wodde gooroon maataano. Ikke keemona wodde wochon beshi beeti qanneena'on, gaminona boono qanni beeti hinnoone beeto. Ay ha he ye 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 ha ha. Ha he ha he ha he ye. Baraqi hoan no beshemmona Ceecihiyo 2016 marnatoch kottem doyechina'ochi kobere shuunoch shiiche qanno gawatiyon Canne Dubbiye doye koore kexo archite. Kobere Deco Ceecihiyoche koti Ceenducho 2016 marnatoch beddaha tocita. Kelli shabaato 2017 marnato doyo kottemmo tunon Dubbiye doye koore kechi wulleno doono Taariku Hayile gettone. Tsiyon Taddel Qaabe Raadiyona Televizhine kotsof Bongi gattoche danet hanon dabbimmommon giddiyemmone. Dubbiye doye koore kechi wulleno doono Taariku Hayile Dubbiyochi ya keeje huma gutta ballara yiixe doyechina'on kobirochi yama shuune beeto tunono biritone. Kobere hinno daachecho tunemmoch Dubbiyoch shaasha wodde doye kexina'o boono eeno doyoch shaggit bushisheena'on bariye shuuno shuune beeto tunon wulleno biritone. Ebno Dubbiye daqqoona doye kexina'on gamichona doyechina'och koto ebommono doyechina'ochi beemi kechi gofoona shaahem doyoch qaawum qiiceena'on ceeche shuuno shuune be biya goono biritone. Koda Woditi ikkinne daqqe doye kechi dojjechina'o biritommon waam gooroch dojje shuunon kotoch bedditinona qanno boono gedono biriteete. Koda Woditi ikkinne daqqe doye kechi wulleno dojjechino Muse Bayin boqodona doyoch qaawum qiiceena'on ceechoye dakkona doye kechi masharon umiye shuuno shuune beemono biritone. Ciirocha doyechina'o doye kexoch hamona boono koberemmoch shiitina'ona begim kuxina'o boono qoode wullittinon kechemmocho ceegon beshitone. Baraqi hoan no beshemmona. Doye xoritinon dewoch giibet shuraro daachecho bi tunemmoch doyechon doye kexoch goorona koberiyona yechet yame xephona doyon kottiyo qaawummo tunon Awrada katame qejo archite. Ceeciyoch doye kobere gooro kottemmo tunon malletet katame qeje kantibeno doono Xilahun Worqi ebino gawatoch hakkim shiiche qanno giibe yagoon architone. Dakke sheqqubeta. 2016 doye goore shuuno katame qeje daqqona konjo geda shuuneto tunon birit katame qeje ibaare kilastere koore kechi wulleno doono Siyum Hayilna katame qeje kantibeno doono Xilahun Worqna ebiyaaf gatto chichet konjona shimitine kime doyechina'ochi kimoche kimoch beshedacho shaba uuche kishoyi damba tunon biriyona hagoro ebiyo kupphita dabbemmo tunon biritet. Natimulo yulle yullo gisho wodaacho na bekket mo betone 2015 100 persentone beshet doyecho. Ebichi andi 2016 daachona bekkete taatoche 67, 56 persent doyechoche yiixino beshetone getone. Wodde mooyina'o, ni dojjechon injona ciinnimmi shuune qoodechina'on injona boonoshi shuunoona shuune be yagi'ina ciire tooco bintunete, wottando yergi gaata wotta 12necho boomon toocomone beeti gibenono gibena mooyo beete. Ebichi wottande bin ebdaacho yeshire biyamemoch 2017och timono shuuna be shuunena'o beetete, 2017och timono shuuna be shuunena'o woraggoochenoche and daqdaqona xobo hallitonone geton, doye shuurari xobon daqdaqona allonone, kateme qejjoch geddeton arooche kinda doyi doye kexona qaxanoona geddeton Qaxanoona beshaana safaroona ciinnimmi shuune qoodachinoon ubbin ceechitoone geton, wodde shuune qoodachinoon beeto, shuune qoodachinoon ceechimona no geddete hinno beete. Ministerichi daachon no ciinnimona oogetomo emirkimona oogetomo emirkimo aanno ba kimoche kimoch besheto we aache persento we damba daachon koberi doyechi meeto 25ne geton, 25e beshaanoone andadur gin andadur 76 persente doyechina'o shimittine kimochi yiixinne kimochi shaaddeteete. Ebi oogichi imirikkimone. Ebi amoona waati daachone tushi geti gaata ikkino mawaaqiroona shiitina'ona, dojjechina'ona qanajjay boono shuunebet qoodochi gato. Qanajjay qinijjitawe asseraaro gabinona bi gabinni hammi beti qoodoch daachon koberiyoch halliton ebich wotta tagallet yaanu beshi achemmo no kateme qejje maccoon ubbin shiitina'on, dechi daqdaqona bet yaabechina'on, kateme qejje yaabechina'on, dojji bet dojjechina'on oogicha agalletoch qaawiyo amoch ebi wodde yullona waati daachone geton, hadur 76 persenton doyechon beshiton nachootta eboomon kuppha no hammi gaatena balle persente doyechon beddahana no beshi achen mooyo aallone geton, aroobattoone yiixinnooche 12nooch bedda hana beet doyechina'on degoch kateme qejje da'ona wodde qiicon geddetone getone. Ebiichi taateechi dego ikko tune betomone doyechoch maachet bilok giraanto gette beeti biro beete, are bejeton kaamona kindiyoone. No shittet kaattona bejeton aanno ba kinditon kindit bajeto wotta shuuneetoommooch heechite shuuneetoommooch biheyon bekkibet wodde mooyina'o wond koberebet daachena'one getone. Doye kexina'on doyechina'och mashamitina'o bono tunemoch daqdaqona shuurar ke xobo geda kotton biriit shuune yaabechina'o doyechina'och koton qanna yeshuno tociyono biriitete. Shiichona doyechina'oche bariye shuuno bedda shuune beete geton. Uchenatoche shirtenato bedda, ikkinoche 12no bedda doyechina'on kimkimona bariye shuuno shuune beete. Wottando arona yeshe gettenoche doye kexina'och shiiche qanna oogemona ubbe doye kexina'ona qane hiyoch kobiro boono kottemoch dojjechina oogiyemoch maastaawoqe kichoona miidiyoona qisiqeso ogiyemoch bedda no ammaabetinno beete, wotta doye kexoch beeti maacci qiice ceechoch no shuunaabe shuuneena'o beeteete. Desh shuune qoodecho ubbiyona bikiisoche gijje kichoona bi giidona bideggemoch no ammaabetinno beete, aroona beshe'ina yiixinoche 12no beeti doyechina'och korco icheton ubbocho ubbo doye kexon no kinditinno beete. Wottan ikkinoche shirtino beeti doyechina'ochi korce ceechoch no kateme qejjoona noochi feexoon ceechoch noochi feexoon mulocho mulo no 400ne, noochi 400ne ciicha 400mon ciicha no gijjitino beete, ebin ciicha giijja ana andi shanniye gub korco kindiyoch no amem hinno beete wottaaroch pirojekto qanna una maacci kocochen bedda ana 335 humo nooraneto beete. Eb 335 humo nooraneton amon no allito ballumon korce dukkiyo giijinnoone. 235 humoche awuraaddi ikkine daqqe doyechina'och kote gabberoch biceennemoch eb hamme beetinno beete getone. No awuraaddi katame qejjoch doya doojje shuuraro we doye yunitona shuune bet shuune shuuraron ciinnimona 2016 maare natoch beshet natoch agetone gabnona shuunet shuunena'o beetete, eb gabnona shuunet shuunena'oche ikko doyon shiijjeroch hayi beti time shalligo yeshena desh macco wan kinda'a maccona tokka gabnona shuunetone getone. Ebiti ikko wotta doyo shiijjeroch geta doye kexoch shuunet shuunoche ikko duubet woye tiisheti doye kexon shephone getone. Ebi gabnona tokka maccona shephete, indegena ando doyo shiijjeroch no shuunet shuunoche ikko yaw ikkine kimoche shirtinoch bedda beeti doyechina'ochi koricooni attamiyon ciinnimona maccoon iibaaritonone geton, maccoon iibaariton indegena macco waane bikicha bedon macco kichena no taate kaazenoche no kicha bedon kicha ana ebi ikkinochi shirtinoch bedda beeti doyechina'ochi hitimete mexaafa hitimete gijjon noochi kooton ubba 400 humo giijjiton ebino giijjitona wodde bekke beeti imirkim daachena waatete geton. Ichet korcon gorona doye kexoch kindiye shuuno konjo geda tociyon biriit yaabechina'o dabbim gorocho gattoch cebet konjo kuppita dabbiyemo tunon biriitete. Ebe mono doyechina'o gorona doye kexoch gidde koberiyo qaawiyet shuune yaabechina'o shiitina'o biqanna doyet bono degon geddemocho echetete. Andon tunemmo gaata no katame macco ubbe shuunonona doyon baattuni ambetena ubbe limaatonona noonna tokki qanajjayine bi shuune beeto, ando ebi aafichommon beshoona doye shuunon wotta qanajjayit kaattona noonna shuunemmone beeti gibeno echabena gettemommon doyecho no kobereemmo andin Deci hiyoche gettone. Ebich ubbe shiitina ootune beta deshibet noochi koco, deshibet noochi mawaqiro qaxanon yaabibet yaabecho ubbiyona kishikishona yesheresh ebi doyecho bi doyibet doye kexooch gettet decooba shagiresh ikke kaallona bi koberiyemmoch yaw no bulliyona no beet beet kuxoochena konjon imo qaawihe ibet wochone tabeshi. Dubbiye gurmashena'o barbare kaattona qeche beet mallena'on gaachona boono shuune qocon uumiyona boono qellowe besheta showe dicon gaaccem shuunon boono shuunemmoch Bix dubbiye qeejjo archite. Dubbiyoch GHU programmona macce gaace shuune shagittinochimme shimbona harchiyon daammit gurmashena'on nabotuniyona dubbiyoch danemme qodech gorena'o tookka ihatiyo giite. Kifle Alem dubbiye taate dane mooshe woch danet qihon dabbimomon giddemona. Dubbiyoch programmon ibaari beet genne Sumeya Miraj gettomon 400 gurmashena'o GHU programmona harchiyon daammitete. Eb harchiyoye gub awuddoche shirte aganoch beddim gooroch gallame daagge gaacon boono aariyoomon maccoch immi boono tiimmona diddarona kociyona erette gijjon imona shuunoch giijjiye shuuno gawatiyemmotunon digenitone. Programmo shaahe kaattona uuchenetoch yagiyemmotunon gettit ibaariyechino gabo tocceemmoch qoodech kuxinochi dego qaawimotunono daakkitone. Dubbiye shuuno interpirayizo giixona gabiye uumiye koore kechi wulleno doono Yittagesu Ashshagir bokodona keejje gorenoona qoodet eb gurmashena'och kaate i erette gijjon qannayi shuunoch giijjiyona shuune malle mucceeritona desh damba shuunallon guuddi beet gurmashenochi haddon kettiyo qaawihe iitone. Dubbiye hille qejjechinona faynansona ikonomi uumiye koore kechi wulleno doono Maatewos Addeelli gurmasheno GHU programmona bare shaahe hinnona qeche beet mallena'on gaachona boono shuune qocon diciyoye besheta boono qellona shawena showashenoch gaaccim shuunon boono shuunemmoch shalligichitone. Eb shuuno kaamemmocho dubbiyoch danem qoodech gorena'o boono henon keyo qaawihe iitone. Dubbiyoch shuuno muccet gurmashena'ochi haddon kettiyoch giibet qiicce daggoch GHU programmo geddibet dego gaawetone iit wulleno dubbiye qeejjo programme shuuno kaamemmoch biwaane qaawi beton bulla iiqqo hakkito wotton geddemmotunon digenitone. Bariyanoch no beshemmona. Gujje ministerino Dokter Abiy Ahmed na shiichit genne Zinnash Taayachna Hiddaase gabe keejinno na uddenne terbaane na'on shuunon kottitete. Echet yunite na'o boonoch kotet yame xephona gabate boono beemon gujje ministerino boochi bariye yeshe heona boo kotit wochona architone. And shuunon kottit gutte terbaane na'o deshecha beet Abbay bocce showe na'och shaggim aachi yogishon taambiyaanon boono qaxiriyemmoch tuniyoch daakkona gaboche acon kiche kellena'o qecheta 2800 metri kube aco sekendona ufe bete iitone. Tophphiye Hiddaase gabo achi ufe hinnon dabbiyoch ambembe haybe waatiyon kettiyona desh Abbay bocce showena'och qaawe gooreechon shappanon bi shaggemmoch hakkito tunon malletetete. Heptatet achi gawukke hinno goyon elektrike giidon kiche shuunon qaxanoch biit gaannon gaache iiqqon hogichi daakkimone gettete. Matisho yahan waan no beshemmona. Hizbola bi wottadere azaje qitonna bottuniyona Israele toommoch miixon shakkiya betane gettete. Miixon dabbiyona Israele kabine na'o ihatiyoch boono gimo birete. Samuel Qoccitich daakkesh qobete. التحية لكل أحبتنا من كل فصائل المقاومة في فلسطين. Hizbolli wottadere azajona Hamas politike yaabecho qitonna bootuniyona daggi aabi keye showoch aafichoy beshem keqqo hallete. Ebiche timona Israele kabine na'o eb moshoch wochon imoch ihatiyoch boono bet gooroch ballon haddem rokettona dironon Hizbol xuuppiyon Iranna dege bet Hamas archito. Hizbolli 320 roketton Israele toommoch xuuppiyona 12 wottadere mishige na'on bi miixone xiisheto. Eb miixon dabbiyona Israele kabine na'o ihatiyoch boono gimon Benyamin Netanyahu beero archite. Israele mekelake ministereno Yoav Galanti Israele bi digittinon quyoch ubbe moyonona gawatiyemme iitone. Galanti bo immit biriyona showashe na'on miixoche quyoch Libanosin miixoch qiicca beton nukshoch bet moyo bullin gaacoch echiyoch shuuna betone iitone. Wodde Israele koyech na'o qaab Libanos wan konjo geddibet na'o boono tuneta eb koyech na'o keqqobet kitamitoch miixon shakkiyoch qannit na'o tunon Israele koye biriyo immechino malletetone. حزب الله نداؤنا. Ogeet no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine kojoche saato bedaychano giddetane na'o damba qachatoch dabbit na'o shayit hanon giddiya begtota belacho belaytane. Echet no qanno dabbiyemone, gallami yagot nawa.